Wah, bayangkan itu. Ya, hanya kita pingin lihat, tapi Tuhan Yesus tanggapi dengan bilang mau singgah di dia pung rumah. Shalom, Bapak Ibu, basodara samua. Kotong katumu lagi dalam acara Mimbar UBB. Bae, ini kali kotong akan belajar firman Tuhan, tapi sebelum itu kotong berdoa dahulu. Mari berdoa. Tuhan Yesus yang bae, terima kasih banyak. Katong semua dapat kesempatan yang terlalu bagus, bisa dudu dengar Tuhan pung suara manis, Tuhan pung firman. Tuhan tolong kami deng Tuhan pung Roh Barisi, supaya ini kesempatan jang lewat begitu sa, tapi betul-betul kotong dapat Tuhan pung hikmat, kotong dapat Tuhan pung mengerti, dan itu bisa bantu kotong supaya kotong pung hidup jadi bae. Kotong pung hati su siap, Tuhan. Tuhan baomong deng kotong, kasi tau Tuhan pung isi hati, Tuhan pung suara manis. Terima kasih banyak. Amin. Bae, basodara samua, ini kali beta ajak katong samua untuk balajar Tuhan pung suara manis dari Injil Lukas, ya, Lukas pasal 19 ayat 1 sampai 10. Lukas 19 ayat 1 sampai 10. Nah, kotong dengar dia pung baca dalam bahasa Kupang. Lukas pasal 19. Ais Yesus dong maso iko kota Yeriko, ko dong mau jalan tarus. Di situ ada satu kapala tukang tagi bea kasi pamarenta Roma. Dia pung nama Sakeos, deng dia orang kaya. Waktu dia dengar Yesus ada mau lewat, ju dia kapingin lia sang Yesus. Ma dia sonde bisa dapa lia deng bae, tagal orang talalu banya makarubu sang Yesus, deng dia pung badan talalu pende. Andia ko dia lari-lari lebe dolo, ais nae pi atas satu pohon di jalan pung pinggir, yang Yesus mau lewat. Sampe di bawa itu pohon, ju Yesus lia pi atas, ais dia pange sang Sakeos bilang, "Sakeos, mari turun su! Capat, te ini hari beta mau manumpang di lu pung ruma." Sakeos taheran-heran, ju dia turun capat-capat, ais bawa sang Yesus pi dia pung ruma. Dia pung hati sanang mau mati. Ma ada banya orang mangomek bilang, "Cih, Sakeos ni orang tar bae. Akurang ko Yesus maso pi manumpang di dia pung ruma? Samua orang su tau na." Sampe di ruma ju, Sakeos badiri di Yesus pung muka, ais omong bilang, "Bapa Guru, mulai ini hari beta bagi dua beta pung harta samua, ko kasi satu bagian pi orang malarat dong. Kalo beta parna tagi pajak lebe-lebe, beta bayar kambali sang dong ampa kali lipat." Yesus manyao bilang, "Bae, ini hari Tuhan Allah su kasi salamat sang lu deng lu pung kelu samua, tagal lu parcaya sang Tuhan sama ke ba'i Abraham. Te Tuhan Allah utus sang beta jadi Manusia Tulen di ini dunya. Beta datang ko cari orang yang su serong dari Tuhan pung jalan, ko kasi salamat sang dong." Itu sudah firman Tuhan yang datang untuk katong samua. Beta harap katong samua sanang. Katong pung hati samua dapa sonto dari ini Tuhan pung firman, dan katong samua sanang untuk buat, ya, dia pung pasan yang katong su dapa dalam katong pung hidup tiap-tiap hari. Baik, Bapa, Mama, dan basodara samua, adik-adik, kaka-kaka samua, kotong ini talalu ontong, ya, talalu ontong. Kenapa be bilang kotong talalu ontong? Karna bagini, Tuhan memang su janji, ya, Tuhan pu hati tu su ada tekad bahwa Tuhan sonde mau satu orang pun dari katong anak manusia ini, Tuhan pung gambar ini nanti binasa. Tuhan sonde mau. Ya. Karena itu Tuhan, terlalu banyak cara yang Tuhan pake untuk bisa datang katumu sang kotong, bisa sonto ame kotong pung hati. Ya, di dalam kotong pung tampa masing-masing, ya. Kotong yang su, dia pung nama, yang su buat yang sonde bae, su angka buang Tuhan pung kemuliaan itu, su jato dalam dosa, su jao dari Tuhan, su balik blakang deng Tuhan itu, jadi orang yang paling keras kapala, melawan itu, sonde mau dengar-dengar deng Tuhan. Tapi Tuhan punya cara terlalu banyak untuk bisa datang sonto kotong pung hati dan bawa pulang katong semua, ya, untuk kembali, ya, jadi Tuhan pung anak-anak. Jadi itu terlalu ontong, ya, terlalu ontong untuk katong semua. Nah, dari apa yang be omong ini bahwa kotong terlalu ontong, sekarang kotong belajar salah satu dari ini cerita tentang Sakeos ini, ya. Ini Sakeos. Nah, kotong belajar dari ini Sakeos pung cerita. Kotong semua ini cerita kan su biasa, ya, untuk kotong semua. Sonde ada yang son tau, beta rasa, ini cerita tentang Sakeos, ya. Kotong kanal deng bae. Di kotong pung idop hari-hari, ada orang yang pende ana, katong pange dia Sakeos. Bagitu to. Katong langsung inga ini cerita to. Ini Sakeos. Nah, Sakeos ini katong jang maen-maen, o. Dia pende ana, kici ana begitu ma, dia orang hebat. Dia orang hebat, dia bukan orang asal-asal sa, o. Ya, tapi dia orang hebat. Ini di sini bilang dia kapala ini, ya, kapala untuk pungut bea dong itu. Ya, barangkali bisa ko bilang kapala pajak, barangkali bisa begitu ko. Dia kapala pungut bea dong. Dan dia orang kaya, e. Dia ada punya semua. Ya, dia ada punya semua. Cuma namanya dia kapala pajak, dia tukang ame bea dari masyarakat dong, dari orang banyak dong. Jadi, ai, orang dong memang paling son suka deng ini orang model begini, ya. Namanya juga namanya pajak, ame pajak itu minta-minta begitu, ame bea begitu. Dan sapa yang terlalu suka deng dia, ya? Dia datang dari jauh sa orang, "Oi, itu tukang tagih su datang." Ya, orang bisa omong begitu, ya. Jadi dia memang orang pende, kici ana saja, tapi dia bukan orang sembarang, ya. Dia orang ada jabatan. Tapi sekarang begini, dari ini cerita ini ada satu dua hal yang beta mau kasi tau, kasi inga di bapa mama. Kotong dapa dia pung pasan yang terlalu manis, ya. Terlalu manis. Memang kotong bisa belajar dari Sakeos punya sikap, tapi kotong bisa belajar dari karmana Tuhan Yesus pung cara, ya, untuk pegang ame Sakeos pung hati. Nah, dia memang kapala pajak, tapi karmana ko dia ni ada kepingin ko mau lia deng, lia Yesus, ya. Mungkin bukan katumu, dia lia sa. Karena kan di sini kasi jelas bahwa dia kepingin lia Yesus tu, itu orang sama ke apa itu Yesus itu, e? Kenapa dia ko begitu terkenal begitu, ya? Kenapa ko dia begitu hebat, itu orang? Itu kan dia sudah dapat cerita itu, dia sudah. Jadi waktu dengar ini Yesus ada lewat dari situ, dia lihat Yesus ada lewat, dia kepingin ko lihat itu Yesus tu, sama ke apa ya ini? Ini Yesus ini. Jadi itu dia pung keinginan itu terlalu besar. Beta bilang terlalu besar, kenapa? Karena waktu dia mau lia deng Yesus, dia sonde dapa lia kan manusia terlalu banyak dan orang yang di dia pung muka tu orang yang tinggi-tinggi dong, besar-besar. Jadi dia sonde dapa lia, ya, dia sedikit sonde tatutu. Akhirnya, ya, dia cari jalan, cari akal. Pende ana, tapi dia pung akal juga cukup panjang. Dia lari cepat-cepat pi muka sana, dia cari pohon, dia nae di atas pohon. Dan dia dapa lia Yesus deng bagus. Wih, ini e, ini Yesus ni, ini dia pung model bagini e. Paling tidak begitu e, ke kotong ni kan, kalo kotong dapa lia orang presiden mau lewat atau sapa mau lewat begitu, kotong talalu kapingin, kotong yang penting dapa lia, biar dari jauh ju kotong senang su dapa lia. Jadi kotong bisa carita deng bangga, oi, tadi be dapa lia, deng be pung mata biji be su dapa lia ame itu presiden tu bagini. Nah, ini mungkali Sakeos, barangkali sa. Dia ju mungkin hanya kan dia mau dapa lia Yesus sa to. Jadi dia mau dapa lia, oh, be su dapa lia, oh, Yesus tu bagini e dia. Itu begitu. Saudara-saudara, apa yang Sakeos buat ini, kotong bisa anggap lucu, ya. Kotong bisa anggap itu hal yang lucu. Tapi kalo kotong coba pareksa bae-bae, ya, kotong coba iko bae-bae ini dia punya peristiwa, sebetulnya ini hal terlalu, wih, terlalu hebat, ya, terlalu luar biasa. Kenapa be bilang hebat, luar biasa? Karna orang pejabat model Sakeos ini, kapala kantor bagini ini, orang kaya lagi, tapi bayangkan, dia bisa angka buang dia pung jabatan itu dorang, dia pung kekayaan itu dorang, dia kasi tenga buang, lalu dia ambe resiko ko untuk malu. Kenapa? Karna dia bisa lari sama ke anak kici dong, ko pi nae pohon dan lia Yesus dari atas pohon. Itu kan dia son pikir lai bahwa dia ini pejabat besar. Dia son pikir bahwa dia ini orang kaya. Dia kasi tenga itu, dia lupa buang itu samua. Yang ada di dia pung hati itu, dia pung kapingin untuk dapa lia itu Yesus tu sama ke apa itu orang itu. Ko bayangkan, e? Jadi dia nae pohon itu, ya mungkin kalo kotong bilang orang mau kasi tinggi diri, sonde. Tapi itu dia batul-batul dia kasi rendah dia pung diri bagitu rupa. Ambe resiko untuk malu, ambe resiko untuk orang katawa buang sang dia. Yang pasti orang katawa to, ya. Kalo kotong lia di film tu, orang ju katawa waktu lewat begitu, dong lia Sakeus dong katawa, ai, Sakeus ada di atas pohon. Dan dong samua kenal Sakeus kan, dong su tau dia kapala pajak. Dong tau dia yang tukang tagi bea to. Jadi dong samua kenal, dong katawa. Bisa sa dong olok sang dia. Ya, tapi itu, ini hebat dari Sakeus pung sikap ini. Dia lupa buang ambe dia punya jabatan dong, dia pung kekayaan dong. Hanya dia pung kapingin untuk dapa lia sang Yesus saja. Ya, jadi ini satu pasan pertama untuk kotong samua, ya. Kotong samua ana-ana Tuhan, Tuhan pung ana-ana dong. Sakarang-sakarang kotong ni, apalai kotong talalu bebas untuk kanal deng Tuhan, sambayang deng Tuhan itu. Kalo kotong ada kapingin datang, untuk datang pi gereja, ko pi kasasi, pokoknya datang bakumpul untuk sambayang itu, kotong kapingin datang di situ, ingat e, jang bawa-bawa kotong punya embel-embel di balakang dong. Jang bawa, oh, beta ini pejabat di kantor, beta ini punya kuasa apa, beta ini orang kaya. Nanti kotong bawa ko dudu maso dalam gereja, kotong mau ko orang hormat sang kotong, orang hargai sang kotong. Ai, jang pake itu, angka buang itu, ya. Yang penting kalo mau datang untuk bersekutu, datang kasi rendah ambe kotong pung diri bagitu rupa. Sama ke Sakeus, ya. Kotong kasi rendah kotong pung diri bagitu rupa. Kasi tenga kotong pung embel-embel samua. Kotong datang sebagai orang yang bukan sapa-sapa. Untuk kotong dapat, yang penting bisa katumu deng Tuhan. Bisa Sakeus tu, yang penting bisa dapa lia Tuhan saja. Begitu. Jadi inga to, kotong samua, ya, mau jadi pejabat di mana saja, mau pung kuasa apa saja, mau kaya karmana, inga, kalo datang untuk katumu Tuhan, lapas itu embel-embel samua, supaya kotong bisa tarima Tuhan pung pesan tu deng enak. Ya, Tuhan pung pesan tu bisa maso batul di kotong pung pikiran, di kotong pung hati. Nah, itu ini pasan yang pertama. Lalu yang kedua, kotong liat karmana Tuhan Yesus pung respon. Ini yang beta omong tadi di awal ini, Tuhan Yesus ini talalu luar biasa. Kotong talalu ontong. Ya, Sakeus tu hanya kapingin liat sa. Tapi Tuhan Yesus yang tau, waktu Tuhan Yesus liat, Tuhan Yesus tau kotong tu sampe kotong pung isi dalam dong. Jadi Tuhan Yesus tau, oh, ini yang Sakeus perlu tu ini. Nah, jadi Sakeus yang hanya kapingin liat, Tuhan Yesus bilang, "Eh, Sakeus, turun. Ini beta mau singgah di lu pung ruma. Beta mau numpang di lu pung ruma." Wah, bayangkan itu. Ya, hanya kapingin liat, tapi Tuhan Yesus tanggapi dengan bilang mau singgah di dia pung ruma, mau numpang di dia pung ruma. Awi, itu terlalu hebat, itu terlalu ontong. Sapa yang bisa dapat kesempatan begitu? Ini guru begitu besar, orang bagitu terkenal ini, ya. Ini mau datang singgah di dia pung ruma. Ya, sodara-sodara. Ya, itulah. Kalo kotong rindu deng Tuhan, ini pasan yang kedua, ya. Kalo kotong rindu deng Tuhan, kotong kepingin untuk datang liat Tuhan, bakatumu deng Tuhan, oh, Tuhan pung tanggapan untuk kotong tu jauh lebih dari yang kotong punya pikiran, kotong punya harapan. Tuhan bikin lebih. Nah, sama ke Sakeus. Sakeus dapat lebih hebat dari apa yang dia punya sebelumnya. Dia kan hanya mau liat sa. Nah, jadi begitu. Wah, itu karena itu tadi, Tuhan kan sonde mau satu orang pun binasa, ya. Orang biar dia rusak su karmana pun, ya, oh, selalu ada kemungkinan untuk dia dibawa kembali, untuk bisa kembali di Tuhan, dan untuk bisa jadi Tuhan pung alat, bisa Tuhan pake, bisa bawa, ya, bisa buat sesuatu untuk Tuhan pung kemuliaan. Nah, itu semua. Jadi ini juga pelajaran e bagi kotong semua yang jadi gembala, jadi pendeta, penatua, diaken, pengajar dong ini, ya, di gereja jadi pimpinan-pimpinan organisasi, kelompok-kelompok. Ingat bae-bae, ya, kalo ada orang di sekitar kotong, biar dia su kaco karmana pun, dia su rusak karmana pun, ingat, ya, sebetulnya dia pung nurani itu masih ada, masih bisa kotong sonto, tinggal dia pung cara saja. Ya, tinggal dia pung cara saja. Dia pung cara untuk sonto dan bawa dong kembali. Dan ini Tuhan Yesus su kasi dia pung cara. Nah, lalu yang ketiga, sodara-sodara, kotong liat karmana Sakeus dia tanggapi Tuhan punya sikap terhadap dia pung diri. Ya, memang ada orang yang protes, omong macam-macam. Itu kalo kotong dengar, kotong bisa juga terhalang untuk semua datang di Tuhan. Ya, dong, orang kan ada komentar macam-macam tentang Sakeus to. Ya, tentang sikap, Tuhan pung sikap juga. Tapi Sakeus sonto ame itu dong juga. Ya, yang dia buat apa? Oh, karena Tuhan su bilang begitu. Dan bagi Sakeus, Tuhan su datang mau singgah di dia pung rumah saja itu su terlalu hebat. Maka Sakeus bilang apa? Tuhan, beta punya harta yang ada ini, beta mau bagi dua. Saparo beta mau kasih untuk orang miskin, malarat dong. Orang susah dong, memang kasih di sana. Nah, kalau ada orang yang beta ambil dong punya, beta peras dong itu, beta siap ganti ampa kali lipat. Woi, bayangkan, bayangkan itu Sakeus punya sikap itu. Wih, terlalu hebat. Itu perubahan yang luar biasa, ya. Jadi, barangkali, ya, bukan barangkali, tapi beta yakin begitu. Bagi Sakeus, dia katumu dengan Tuhan, itu sudah harta paling berharga untuk dia pung hidup. Ya, itu keadaan paling indah untuk dia pung hidup. Karena itu, dia rela untuk dia pung harta ni, setengah bagian itu, ambil kasih orang miskin. Dan dia siap juga untuk ganti ampa kali lipat orang-orang yang dia su peras dong, dia su ambil, minta lebih banyak dong. Bayangkan itu, ya, karena dia terlalu merasa beruntung berjumpa dengan Yesus. Wah, apakah di antara kotong, ya, apakah di antara kotong bahwa kotong bisa bertemu dengan Tuhan, berjumpa dengan Tuhan, merasakan Tuhan punya hadirat itu, Tuhan punya muka itu datang ketemu dengan kotong, itu sebagai kesempatan yang paling berharga, paling indah untuk kotong pung hidup? Wow, moga-moga, moga-moga, ya, kotong merasa bahwa tiap kali kotong datang ibadah, bertemu dengan Tuhan, mengalami Tuhan pung hadirat, itu sebagai yang terindah dalam kotong pung hidup. Dan karena itu kotong sonde akan baitong lai. Ya, sonde akan baitong lai. Kotong pung hati kasih akan meluap. Dan kotong mau berbuat, buat yang banyak. Untuk apa? Oh, ya, ini memang Sakeus sonde bilang untuk Tuhan pung kemuliaan, tapi dia pung sikap itu, itu untuk Tuhan pung kemuliaan. Oh, terlalu indah. Nah, karena itu Tuhan bilang apa? Wah, ini hari, ini hari sudah terjadi keselamatan untuk ini rumah. Untuk Sakeus, untuk dia punya isi rumah dong semua. Keselamatan su jadi. Karena ini Sakeus pung sikap ini, ini kasih tunjuk juga bahwa dia Abraham pung ana. Ya, Abraham punya keturunan ini. Wow, itu. Jadi begitu, Bapak, Mama, dan basaudara semua, ya. Kalau kotong tahu bahwa Tuhan itu selalu punya cara untuk bisa sonto ame kotong pung hati, maka kalau kotong su alami itu, karmana Tuhan sudah respon ame sang kotong, sonto ame kotong pung hati, waktu kotong rindu deng Tuhan, ingat bae-bae. Saatnya itu kotong pung hidup juga, mari kotong kasih untuk Tuhan. Karena yang paling berharga yaitu bertemu dengan Tuhan, kotong sudah alami. Itu yang Sakeus alami. Oke? Mari kotong semua, ya, alami perjumpaan dengan Tuhan, karena kotong rindu dengan Dia, dan biar kotong pung hidup jadi berkat. Oh, Tuhan berkati katong samua. Bae, mari katong berdoa. Tuhan Yesus yang bae, terima kasih bam-banya. Ini kali kotong balajar dari Sakeus pung hidop. Kotong balajar juga dari Tuhan Yesus pung tanggapan terhadap Sakeus pung sikap. Kotong talalu ontong, talalu ontong karna Tuhan salalu punya cara untuk bisa sonto ame kotong pung hati, ruba ame kotong pung hidup. Tarima kasih bam-banya, Tuhan Yesus. Dan kotong balajar juga dari Sakeus ini. Karmana kotong pung harga diri kotong lapas samua. Karna kotong talalu kapingin untuk lihat Tuhan. Dan waktu kotong dapat karmana Tuhan sonto ame kotong pung hati, kotong pung hidup ini langsung kotong barubah. Kotong mau buat untuk Tuhan punya nama besar. Tarima kasih banya, Tuhan Yesus. Tuhan lihat ame samua kotong sekarang yang ada ikuti ini renungan ini, Tuhan lihat ame. Ini ana-ana dong, orang tua dong, sapa saja yang lihat ini, ikuti ini, yang dengar ini, Tuhan sonto ame dong pung hati samua. Tuhan kasih berkat sang dong samua. Tarima kasih banya, Tuhan. Tarima kasih. Biar samua orang Kristen yang ada di mana sa, Tuhan pung ana-ana yang ada di mana sa, dengan senang hati nanti akan mau bagi apa yang ada dalam dong pung hidup ini. Karna yang paling berharga yaitu bertemu dengan Tuhan, katumu ame dengan Tuhan, itu kotong su dapat. Tarima kasih banya, Tuhan Yesus. Kotong minta ampun untuk kotong pung salah dan dosa, supaya di atas dasar Tuhan pung kasih sayang, kotong siap untuk hidup baru. Tuhan tolong berkati, ya, semua bentuk pelayanan yang UBB buat, gereja Tuhan GMIT ini buat, Tuhan tolong berkati. Supaya bisa sonto ame banyak orang. Dan bawa kembali itu orang-orang dong di Tuhan pung muka. Dan dong semua bisa jadi berkat. Tarima kasih banya. Ini kotong pung doa karna Tuhan Yesus. Ya, kotong bilang bam-banya tarima kasih untuk Bapa di sorga. Amin.